Muoi trỗ ễn sa-ỡn Yiang cớp sễq cubán, bán chấp sự cớp máh con acái Yiang. Tâng pên tarưp nâi hái sâng tâng câu gốc la Yang 1 pún 2 rana 1. Parnai Yiang ki tâng Ti-mô-thê 2 pún 3, rana 1 toâq rana 13. Câu gốc hái sâng la nỡm hái rien la viaq tễ máh ranáq lôih. Ki tâng pún saráq nâi ki hữm la án atỡng hái la câu 5 la cớp câu la 9 la atỡng hái pang yơng, pang yơng, tức là atỡng hái cóq viaq tễ máh ranáq lôih. Ki máh ranáq lôih, tỡ la ŏ́c lôih ki la ntrớu, ma hái cóq viaq, hái cóq pang? Ki tâng pên tarưp nâi hái rien, ma cứq hữm la tangái nâi ki ŏ́c lôih ki sa-ữi náq cũai la hái tỡ ễq tamứng, hái tỡ ễq tamứng pai ŏ́c lôih, cớp la hái pai hái la tỡ bữn lôih. Cứq tỡ bữn lôih ntrớu, sa-ữi náq cũai tâng dỡi nâi noau pai hếq bữn lôih ntrớu, hếq tỡ bữn lôih ntrớu. Ki ma hái tỡ bữn dáng la dũ rangái hái tamoong níc parnơi cớp ŏ́c lôih. Hái tamoong parnơi cớp ŏ́c lôih, cớp la sa-ữi náq cũai táq ŏ́c lôih. Ma tỡ bữn dáng máh ŏ́c lôih ki. Santar sâng la pupứt dỡi tamoong hái, cachĩt dỡi tamoong hái. Hái hữm la santar lứq la noau cỗp sâng. Muoi số cũai santar noau cỗp sâng cỗ tian alới táq ranáq lôih. Hái tỡ bữn dáng. Ma hái dáng la cỗ tian alới táq ranáq lôih. Ki parsốt tháng la noau cỗp, noau cỗp. Tangái nâi bữn sa-ữi ŏ́c lôih ma cũai hái tỡ bữn dáng, ki ma máy dáng. Hái hữm la hiện đại tỡ bữn, la cũai tỡ bữn dáng ma máy dáng máh ŏ́c lôih. Cỗ ngkíq la hái phải dáng o ŏ́c ntrớu la lôih, dŏq hái tỡ bữn táq máh ranáq lôih. Tangái nâi ki pháp luật tâng dỡi nâi la atỡng hái tê. Án dŏq noau cấm, ra Yuan pai cấm. Ki hái hữm la án dŏq atỡng la khân lứq hái táq máh ranáq ca vi phạm ki, ki hái, ki noau phạt práq hái, ma ntâng ki hái tũ, cớp hái cuchĩt. Cỗ ngkíq hái hữm la parchu ŏ́c lôih la tỡ bữn têq hái pai ra-ac, tỡ bữn lambỡ. Ŏ́c lôih parnai Yiang pai cớp ŏ́c lôih tâng dỡi nâi la tỡ têq vớt tễ noau táq hái, tỡ têq vớt tễ noau sữq hái, cớp tỡ têq vớt tễ ŏ́c cuchĩt. Cỗ ngkíq Yiang atỡng hái tâng pên tarưp nâi, dŏq hái dáng ŏ́c ntrớu la lôih, dŏq hái tỡ bữn táq máh ranáq lôih. Hái viaq tễ máh ranáq lôih. Nhũang lứq la cớp cũai, ki hái cũng viaq, ma cớp Yiang ễn la Yiang atỡng hái cóq viaq tễ ranáq lôih. Ki ŏ́c lôih la tễ léq toâq, anhia dáng? Ŏ́c lôih nhũang lứq la parnai Yiang atỡng hái la tễ yiang Satan. Yiang Satan nhũang lứq án la ranễng Yiang Sursĩ tê. Ma tâng Ê-sai pún 14, rana 12 toâq rana 15 pai, án achỗn tỗ, án achỗn chu paloŏng, án ễ cỡt ĩn Yiang Sursĩ tê. Ki parsốt tháng la Yiang Sursĩ apŏ́ng án chu cutễq. Moâm vớt ki yiang Satan la apŏ́ng án chu cutễq, ki tâng cutễq án ramóh A-dam, Ê-va, ki bắt đầu án toâq na Ê-va. Chơ ŏ́c lôih tễ ki parnai Yiang pai ŏ́c lôih toâq cốc cutễq nâi. Rô-ma pún 5 rana 12 tễ manoaq. Cớp ŏ́c cuchĩt tễ ki toâq, toau toâq tangái nâi. Hái hữm, ki khân ngkíq ki tangái nâi hái hữm la ŏ́c lôih la toau toâq tangái nâi. Cớp parnai Yiang atỡng hái tangái parsốt nâi la sa-ữi lứq ranáq lôih. Sa-ữi lứq máh ngê lôih ma parnai Yiang atỡng hái dŏq hái dáng. Ĩn cứq pai tễ adớh la sa-ữi náq cũai la tỡ bữn dáng máh ranáq lôih. Cứq tamoong ĩn pai la, cứq la tỡ bữn lôih ntrớu, cứq yoc táq ntrớu táq. Ki ma parsốt tháng ntrớu? Hái vi phạm máh pháp luật tâng dỡi nâi la noau cỗp hái. Ki machớng ki tê la, ranáq Yiang la machớng ki tê. Hái tamoong cớp tâng santrũq Yiang nâi, hái chanchớm pai máh ranáq cứq táq nâi tỡ bữn lôih ntrớu. Hái chanchớm pai la tỡ bữn lôih, ki ma hái tỡ bữn dáng parnai Yiang atỡng ki la máh ranáq lôih, chơ hái táq, santar hái cuchĩt. Yuaq parnai Yiang pai tâng Yacỡ pún 1 rana 14, 15 ŏ́c lôih sa-ữi la-ữi, sa-ữi la-ữi, ki toâq ca ŏ́c lôih ma tữm chơ, sa-ữi chơ, ki hái cuchĩt, santar hái cuchĩt. Ŏ́c lôih la ŏ́c ma táq claiq cớp phễp rit Yiang Sursĩ. Tỡ bữn trĩh ŏ́c patâp Yiang, ki hái dáng ŏ́c lôih tễ A-dam, Ê-va la án ỡt la toau toâq con A-dam, Ê-va la Cain. Parnai Yiang atỡng la ŏ́c lôih la án ỡt ring. Án ỡt ring la mpễr la dũ náq cũai. Án ỡt ring mpễr la Cain. Tangái nâi la ŏ́c lôih la nâi la ngê ma yiang Satan yoc ễ talốh cũai hái. Ki hữm la yiang Satan cachĩt sa-ữi náq cũai cỗ tian máh ranáq lôih nâi. Án ca yiang Satan cachĩt na yac. Án ca yiang Satan cachĩt na án đó la hung hăng la, ki cuchĩt na hung hăng. Cỗ tian án hung hăng tức là án táq máh ranáq lôih. Án ỗt sác, án ling lat, án achỗn tỗ, án ễ noau khễn án, ki la máh ranáq lôih. Ki ma parsốt tháng cuchĩt. Moâm ễn la alới ca táq máh ranáq sâuq nŏ́q ễn ki, hái hữm la noau tử hình. Nâi la ranáq lôih tâng dỡi nâi sâng nơ. Ki ma parnai Yiang atỡng hái la hái cóq viaq tễ máh ranáq lôih tâng dỡi nâi, machớng la ranáq lôih cớp Yiang Sursĩ. Hái dáng la cũai tâng dỡi nâi noau tỡ bữn dáng ŏ́c lôih bữn chớc têq cachĩt cũai. Ŏ́c lôih la bữn chớc tâng Cô-rin-tô 1 pún 15 rana 56, 57 pai ŏ́c lôih la bữn chớc têq cachĩt cũai. Cỗ ngkíq hái táq sa-ữi ŏ́c lôih ki Dũn tangái, dũn tangái hái sẽ ramóh ŏ́c túh coat, ŏ́c cuchĩt pứt. Ŏ́c lôih tâng dỡi nâi la ĩn cũai pai tễ lôih ki la khân lứq ma hái táq lớt lôih muoi trỗ, trỗ bar, ki chắc chắn la noau sẽ cỗp hái. Cỗ ngkíq hái cóq viaq tễ máh ŏ́c lôih tâng dỡi nâi, yuaq cũai tâng dỡi nâi noau chuaq hái nơ. Noau chuaq, noau nhêng máh ranáq hái táq lôih ma tỡ bữn. Tâng dỡi Yiang Yê-su, ma Yiang Yê-su ma noau blớh. Noau chuaq ŏ́c lôih Yiang Yê-su, chơ noau blớh Yiang Yê-su: Yê-su, hái nộp práq yỗn Sê-sa ma tỡ bữn? Ki Yiang Yê-su ta‑ỡi alới nŏ́q? Yê-su pai: Anhia yỗn cứq nhêng práq. Yê-su ĩt práq ki nhêng. Mul cớp rup nâi la noau? Chơ alới pai: Sê-sa. Ki Yiang Yê-su pai: Crơng Sê-sa ki culáh loah yỗn Sê-sa, crơng Yiang Sursĩ ki culáh loah yỗn Yiang Sursĩ. Hái hữm la ki la noau chuaq ŏ́c lôih Yiang Yê-su. Ma Yiang Yê-su dáng la mpỗl la cũai proai tâng cốc cutễq nâi, ki hái cóq táq puai dũ máh ŏ́c ma noau anoat, pháp luật anoat, la rit tâng dỡi nâi anoat, hái cũng cóq táq puai, dŏq yỗn noau tỡ bữn ramóh ŏ́c lôih ntrớu tâng dỡi tamoong hái. Hái hữm la Phau-lô cũng patâp la tâng Rô-ma pún 13 rana 1 la cóq anhia trĩh máh cũai sốt. Tâng Phi-er 1 pún 2 rana 13, rana 14 pai cóq anhia trĩh máh cũai sốt, yuaq cũai sốt la dŏq khễn cũai o cớp manrap cũai sâuq. Cũai ca táq ranáq lôih ki chắc chắn la alới cũai sốt tâng dỡi nâi la noau sẽ cỗp cũai ca táq ranáq lôih, cũai ca táq ranáq sâuq. Cỗ ngkíq la hái con acái Yiang, ki hái la hái tỡ bữn ngcŏh ntrớu, yuaq hái tỡ bữn táq ranáq lôih. Ki hái yám noap máh cũai sốt, cũai toâr ki, ma hái tỡ bữn ngcŏh, vì hái tỡ bữn táq ranáq lôih ntrớu. Ki ma tangái nâi hái hữm la ŏ́c lôih la tinh vi, la có thể hái tỡ bữn dáng noâng la noau thũ phếq hái, chơ parsốt tháng chơ hái cỡt lôih. Hái cỡt lôih cỗ tian hái tỡ bữn dáng noau thũ phếq hái. Cỗ ngkíq hái rien tễ bai nâi dŏq hái cẩn thận, án nhắc yỗn hái. Hái sễq tễ Yiang chuai hái yỗn bữn ŏ́c rangoaiq tễ Yiang dŏq hái dáng la máh ranáq lôih. Parnai Yiang pai tâng tangái parsốt nâi sa‑ữi lứq máh ranáq lôih. Cheq toâq tangái parsốt, ễ toâq ki lứq sa‑ữi túh coat pai. Túh coat nâi la atỡng tễ máh ŏ́c lôih, máh ranáq lôih ma táq yỗn hái tamoong tỡ têq ien khễ noâng, tamoong tỡ bữn têq ien khễ noâng. Hái hữm ntốq léq la noau ễ thũ phếq hái, ntốq léq la máh ranáq lôih ma ễ táq yỗn hái bữn lôih. Parnai Yiang pai la ŏ́c lôih ỡt lavíng mpễr dũ náq cũai. Tễ Sáng Thế Ký toau toâq parsốt nâi, cớp la hái hữm ŏ́c lôih riap achuaih Adam. Ŏ́c lôih riap Ca-in. Parnai Yiang atỡng tâng Sáng Thế Ký 4 rana 7: Ca-in ơi, mới nhêng, ŏ́c lôih ỡt lavíng mpễr mới. Ma parsốt tháng ŏ́c lôih riap Ca-in. Ŏ́c lôih riap achuaih Adam. Ŏ́c lôih riap Davĩt. Ŏ́c lôih riap Davĩt. Davĩt pỡq tâng pỡng dống ki, chơ hữm Bat-saba, hữm chơ ŏ́c lôih bữn Davĩt. Ŏ́c lôih riap Sam-sôn. Ŏ́c lôih riap la Salơ. Cớp sa‑ữi náq cũai ŏ́c lôih riap. Máh ranáq sâuq ki, máh ranáq lôih ki riap alới, chơ alới ramóh ŏ́c túh coat. Ki ma hái sa‑ỡn Yiang, tỡ bữn ống la ŏ́c lôih riap nheq, ma bữn cũai ŏ́c lôih tỡ riap, ĩn la Yô-sep. Manoaq cũai póng Yô-sep, lacuoi Phô-ti-pha sado án, yống au án, ma hái hữm la án tỡ bữn táq máh ranáq lôih. Án lúh. Án riap ŏ́c ranáq lôih. Tangái nâi cũng sa‑ữi náq cũai, hái hữm la tễ mbŏ́q toau toâq tangái nâi la bĩq lứq, bĩq náq lứq cũai ma riap ŏ́c lôih. Cớp ŏ́c lôih khoiq cachĩt sa‑ữi náq cũai chơ. Ŏ́c lôih táq rúng sa‑ữi dống sũ chơ. Ŏ́c lôih bữn chớc têq radững hái táq ranáq, máh ranáq sâuq. Tâng pún saráq nâi la danh sách máh parnai Yiang nhắc hái yỗn hái têq nhêng la sanhữ. Samoât ĩn alới ca lái xe. Alới ca lái xe học bằng lái xe, ki cóq sanhữ đèn toâq nâi la báo hiệu la ntrớu. Giảm tốc độ. Đèn toâq nâi la atỡng la cấm rẽ, vượt. Ki cóq sanhữ. Ki hái la parnai Yiang atỡng hái, hái danh sách parnai Yiang atỡng hái máh ŏ́c lôih nâi, máh ranáq lôih nâi la hái cóq sanhữ. Khân hái tỡ bữn sanhữ ki, hái táq máh ranáq lôih nâi ki, hái ramóh tôt cớp Yiang Sursĩ hái. Ma nhũang lứq la Yiang atỡng hái yỗn hái dáng tễ ŏ́c lôih la tâng 10 ŏ́c patâp. 10 ŏ́c patâp la atỡng yỗn hái dáng tễ máh ranáq lôih. Khân lứq hái ma táq raclaiq, tỡ bữn trĩh máh ŏ́c patâp Yiang tâng 10 ŏ́c ki, ki nhũang lứq la 10 ŏ́c ki la ŏ́c máh ranáq lôih hơ. Ki ma tỡ bữn dũ, sa‑ữi ranáq lôih. Tâng Rô-ma pún 1 rana 28 toau toâq rana 31 pai la ranáq lôih tâng tangái parsốt nâi la sa‑ữi lứq. Hái hữm tangái nâi la ŏ́c lôih ma nhất la samiang ễ bữn samiang, mansễm ễ bữn mansễm, nâi la parnai Yiang pai la ŏ́c lôih ma Yiang Sursĩ sâng cutâu mứt lứq, ma toau Yiang Sursĩ cachĩt vil Sadôm Camô-rơ. Mới dáng vil Sadôm Camô-rơ la noau hữm máh ranễng Yiang Sursĩ mut tâng dống Lot, ki noau hữm máh ranễng Yiang Sursĩ la cũai ca o mac lứq, ki alới ca samiang dâp yoc ễ bữn máh samiang ki. Ki Yiang Sursĩ cachĩt nheq vil Sadôm. Ma tangái nâi hái hữm la tâng cốc cutễq nâi ŏ́c lôih nâi bắt đầu pỡq lứq sa‑ữi, toâq pláh nheq. Pỡq nâi cũng hữm la cũai, la Brũ canŏ́h, Brũ Ra-dê, bar náq samiang phới, racoâiq. Hái hữm ki la máh ranáq sâuq, ma tangái nâi hái cóq dáng, tâng dống sang hái tỡ têq bữn ŏ́c nâi, hái tỡ bữn yoc ễ ŏ́c nâi. Vì nâi la máh ranáq sâuq ma parnai Yiang pai tỡ cỡn la nâi la bệnh, ma nâi la ŏ́c lôih. Tỡ cỡn hái tỡ têq viaq vớt tễ ŏ́c nâi, ma cỗ tian hái yoc ễ puai ŏ́c lôih hái. Cỗ ngkíq hái cóq sễq tễ Yiang rabán hái tễ máh ŏ́c lôih nâi. Cớp tâng Côr-ntô 1 pún 6 rana 9 toau toâq rana 10, án atỡng tễ ngoại tình la máh ranáq ma lôih toâr lứq choâng moat Yiang. Cô-lô-se pún 3 rana 5 toau toâq rana 8 la máh ranáq lôih, máh danh sách ŏ́c lôih. Ga-la-ti pún 5 rana 19 toau toâq rana 21 la máh ranáq lôih. Ti-mô-thê 1 pún 1 rana 9 toau toâq rana 11 la máh ranáq lôih sĩa ma Phau-lô tiếp tục atỡng. Ma tâng Ti-mô-thê 2 pún 3 nâi hái hữm tễ rana 2 toau toâq rana 5 la danh sách ŏ́c lôih. Nâi la máh ranáq lôih ma hái dốq táq. Nâi la mứt pahỡm hái tâng tỗ chác hái tỡ bữn ien. Tâng Yacỡ pai ŏ́c lôih tâng mứt pahỡm anhia, tỡ cỡn tễ léq ma tâng mứt hái. Nhũang lứq la hái ĩt mứt pahỡm hái bữm. Án pai ŏ́c lôih nhũang lứq la bo ki cũai yoc ễ ĩt mứt pahỡm alới bữm. Nâi la muoi ranáq lôih. Nâi la máh ranáq lôih ma sa‑ữi náq cũai. Parnai Yiang pai hái chỗi táq yỗn ĩt mứt pahỡm hái bữm, ma hái ĩt mứt pahỡm yớu hỡ. Tâng Phi-lip pún 2 rana 4 pai hái tâng Yiang Yê-su, ki cóq hái chỗi chuaq ŏ́c bũi pahỡm hái, chỗi ĩt mứt pahỡm hái, ma hái ĩt mứt pahỡm yớu hỡ. Cỗ ngkíq hái táq ranáq Yiang, hái phải nhêng o, mứt pahỡm cứq pĩeiq tỡ bữn tâng mứt pahỡm án ki. Hái chỗi ĩt hỗi léq la pĩeiq níc mứt pahỡm hái, puai níc mứt pahỡm hái, ki hái tỡ têq ratoi cớp yớu. Moâm ễn la parnai Yiang pai la ham práq. Nâi la ŏ́c lôih, la ranáq bar ễn ma ranáq lôih la ham práq. Tâng Ti-mô-thê 1 pún 6 rana 9 toau toâq rana 10 pai ŏ́c ham tiền práq dững hái táq lôih, táq yỗn hái yơng tễ Yiang, táq yỗn hái clŏ́c anuac, samoât ĩn hái chuat tâng acáp, chơ hái cuchĩt. Moâm ễn ŏ́c lôih pái ễn la khễn tỗ bữm. Nâi la ŏ́c lôih choâng moat Yiang Sursĩ, Yiang Sursĩ tỡ ễq hái khễn tỗ bữm. Khễn tỗ bữm, alới ỗt. Cứq hữm tangái nâi ki một số, nhất la mansễm. Hái cẩn thận. Sa‑ữi náq cũai khễn tỗ, ỗt. Lambỡ lứq yiang Satan bữn hái. Lambỡ lứq ngê sâuq sẽ bữn hái, cớp táq yỗn hái bữn lôih choâng moat Yiang Sursĩ, cớp táq yỗn dống sũ hái sẽ rúng ralốh cỗ tian hái ỗt. Cỗ tian hái achỗn tỗ, ma samiang la machớng. Moâm vớt ki hái hữm la sa‑ữi náq cũai rúng dống sũ cỗ tian sâng noau khễn ma lap la: “Ui, o lứq ai ki, o lứq mpiq ki, nêuq lứq mpiq ki.” Moâm hái achỗn tỗ, parsốt tháng ki hái bữn lôih. Ki la máh ranáq lôih ma hái cóq nhêng dŏq hái viaq. Moâm ễn la voŏq sâuq cũai canŏ́h. Nâi cũng la muoi ŏ́c lôih ma parnai Yiang pai ranáq lôih. Cũai sâuq noau táq máh ranáq nâi, ki ma hái con acái Yiang Sursĩ hái cẩn thận. Voŏq sâuq yớu la nâi la ranáq tỡ pĩeiq lứq choâng moat Yiang. Moâm ễn la tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq. Hái pai: “Ô, bữn lôih ntrớu cứq tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq?” Ma nâi la muoi ranáq lôih. Moâm ễn la tỡ dáng sa‑ỡn Yiang, tỡ bữn yám noap Yiang. Tâng câu la 2 nâi, yua nhaq câu 2, án pai la tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ, tỡ bữn sa‑ỡn Yiang Sursĩ, nâi cũng la ŏ́c lôih. Tỡ bữn dáng ayooq cũai canŏ́h, nâi cũng la muoi ranáq ma hái táq raclah cớp parnai Yiang, vì parnai Yiang atỡng hái cóq ayooq yớu. Tỡ ễq ratoi cớp yớu, tỡ ễq ratoi cớp cũai canŏ́h, nâi cũng la muoi ranáq lôih. Nâi la muoi ranáq sâuq, ma hái con acái Yiang, hái cóq ratoi. Tỗp con acái Yiang, hái cóq ratoi cớp yớu bai hái tâng dống sang, tâng dống sũ, tâng dống vil, hái cóq ratoi. Hái tamoong parnơi tâng tỗp sa‑âm Yiang, hái la sễm ai, sễm ai ma hái cóq ratoi cớp yớu. Moâm ễn la tũn apớt yớu. Nâi la máh ranáq sâuq, máh ranáq lôih. Moâm tỡ dáng rabán o tỗ bữm. Parnai Yiang atỡng hái tâng Luca la cóq anhia rabán o tỗ anhia bữm. Luca pún 22 pai la cóq anhia rabán o tỗ anhia bữm. Cheq toâq tangái Yê-su toâq loah trỗ bar, anhia phải rabán o tỗ anhia bữm. Chỗi yỗn tỗ hái ma án pai la táq máh ranáq tỡ crái tỡ pĩeiq, ham nguaiq ham cha, ham mul blec ca dỡi nâi, santar Yê-su toâq. Cóq anhia rabán o tỗ anhia bữm. Tâng Ranáq Táq pún 20 rana 28 pai cóq anhia kĩaq rabán o tỗ anhia bữm. Moâm ễn la ŏ́c lôih ễn la hái bữn mứt tachoât. Khân lứq hái ma hỗi léq la tachoât cớp yớu, hái tachoât níc, tỡ bữn yám noap yớu, tỡ bữn nhêng salĩq yớu, hái tachoât lứq la muoi ranáq lôih choâng moat Yiang. Moâm ễn la tỡ ễq táq ranáq o. Dáng ranáq o ma tỡ bữn táq la lôih, tâng Yacỡ pún 5 rana 17 pai. Cỗ ngkíq hái con acái Yiang hái phải táq máh ranáq o. Alới cauq ễq noau táq yớu alới. Nâi cũng la ranáq lôih. Alới táq yúh yúh. Hái con acái Yiang, nhất la máh cũai póng, hái chỗi yúh yúh mơng mơng, hái phải khũn phễp dam tien. Moâm ma nhắc muoi trỗ ễn la ỗt sác. Nâi la máh ranáq lôih. Yoc ễ lơiq bũi hỡn la puai ngê Yiang. Nâi cũng la muoi ranáq lôih. Hái con acái Yiang ma lơiq lơ ki pỡq léq la ma pláh, pỡq léq la toâq. Ma noau ớn pỡq rôm rien, pỡq táq ranáq Yiang ki tỡ rơi. Alới, nâi muoi ranáq lôih lứq choâng moat Yiang. Moâm ễn tỡ bữn yỗn Yiang cỡt sốt tâng mứt pahỡm. Tâng câu 5 án pai tỡ bữn yỗn Yiang cỡt sốt. Tỡ bữn yỗn Yiang sốt tâng mứt pahỡm hái, tức la hái sốt bữm, hái yoc táq ntrớu hái táq, tỡ bữn bữn parnai Yiang sốt tâng mứt pahỡm hái. Nâi la máh ranáq lôih ma hái dốq táq. Ma parnai Yiang pai la máh cũai ca táq ranáq nâi la máh cũai sâuq. Án pai nâi la máh cũai sâuq, sa‑ữi cũai sâuq tâng tangái parsốt la noau táq máh ranáq nâi. Ki ma hái con acái Yiang hái cóq dáng ŏ́c nâi la hái têq viaq. Ŏ́c sâuq bar ễn, ŏ́c lôih bar ễn ma tỡ bữn ống tễ hái sâng, ma tễ cũai canŏ́h. Tễ rana 6 toau toâq rana 8 la pai cũai radững hái. Hái hữm tâng tễ mbŏ́q cũng bữn cũai radững cũai mansễm. Ma tangái nâi la yiang Satan cũng án tâc máh cũai dŏq radững hái táq ranáq lôih. Muoi la án pai máh parnai ễm, máh santoiq languat laham dŏq radững yớu táq ranáq lôih choâng moat Yiang. Ma nhất la dŏq radững la mansễm, noau lúq keoq na mansễm. Chơ mansễm ki sapĩl, ĩn la Ê-va. Cỗ nŏ́q ma anhia dáng Ê-va ma án sapĩl tâng ŏ́c la thũ phếq, anhia dáng? Muoi la Ê-va án ỡt manoaq án. Bo ki la án ỡt manoaq án. Khân lứq án ỡt parnơi cớp cayac án, chắc chắn la án tỡ bữn, yiang Satán tỡ têq radững án. Ma án ỡt manoaq án la muoi, bar ễn la án ỡt cheq nỡm aluang ca Yiang Sursĩ cấm ki. Yiang Sursĩ tỡ yỗn cha ki, án ỡt cheq aluang ki, ki tapoang chu nỡm aluang ki hữm loah. Khân lứq ma án ỡt yơng tễ ki, ki cứq sa-âm la ŏ́c sâuq tỡ têq radững án. Cỗ ngkíq yuaq parnai Yiang pai la anhia nhêng máh alới ca radững anhia nâi, alới ca thũ phếq anhia nâi ntrớu. Anhia dáng máh ranáq nâi la anhia pang yơng, cớp anhia dáng chíq máh ngê alới, chơ anhia chỗi puai. Alới tỡ têq radững dững yớu puai ngê alới, yuaq nheq tữh cũai hữm ngê alới la scul. Alới ca thũ phếq hái, alới ki tangái nâi sa-ữi lứq máh tổ chức nâi tổ chức ki, máh cũai sa-âm tốp nâi tốp ki radững hái. Noau cachúc ŏ́c ễq hái, dŏq hái radững hái táq ranáq lôih. Hái cẩn thận dŏq hái nhêng, chơ hái viaq. Cớp nhất máh cũai póng tangái nâi la sa-ữi yớu radững. Con acái hái phải nhêng, con cứq ratoi cớp án nâi o tỡ bữn? Khân lứq án nâi la án táq níc máh ranáq sâuq, radững máh ranáq lôih, ki o lứq la hái chỗi yỗn con hái pỡq cớp alới. Yuaq hái dáng la parnai Yiang pai, parchu tễ ŏ́c lôih la tỡ têq vớt. Yuaq máh ranáq lôih nâi ki tỡ têq vớt, tỡ têq clap parnai Yiang pai. Tâng câu 9 nâi sâng pai la lứq samoât noau dáng, ngê alới ca radững nâi noau dáng. Tâng Châm Ngôn pun 28 rana 13 pai la tỡ têq cutooq ŏ́c lôih. Khân lứq hái cutooq ŏ́c lôih, ki dống sũ hái ŏ́q ŏ́c bốn. Hái nhêng la Adam, Ca-in, Anania, Saphi-ra, alới cutooq ŏ́c lôih alới, ki ma tỡ têq cutooq. Cỗ ngkíq tangái nâi hái dáng ŏ́c lôih hái ki ntrớu hái táq, hái ngin. Ĩn tâng saráq taraoi hái ruaq taraoi ki la hái ngin nheq ŏ́c lôih hái, chỗi cutooq ŏ́c lôih. Hái cóq ngin, yuaq Yiang Yê-su sẽ tarapai chuai hái, Yê-su la chuai hái khân lứq hái ngin. Cớp la khân lứq hái ma táq máh ranáq sâuq neq nâi, ki parnai Yiang pai hái ŏ́q ŏ́c ien khễ. Hái sẽ ramóh loah ŏ́c túh coat. Noau sẽ thũ phếq loah hái. Hái thũ phếq noau, chơ noau thũ phếq loah hái. Án pai tâng câu 13, alới táq ranáq sâuq, chơ alới ramóh loah cũai sâuq thũ phếq loah alới, tỡ bữn têq vớt. Tangái nâi hái hữm lứq la pháp luật tâng dỡi nâi, cũai táq ranáq sâuq cũng tỡ têq vớt. Ki la khoiq Yiang anoat chơ, máh ranáq sâuq tỡ têq clap. Huống chi la cớp Yiang Sursĩ án ki cũng tỡ têq clap. Cỗ ngkíq hái cóq viaq, hái cóq nhêng, máh ranáq léq ma sâuq hái chỗi táq. Yuaq parchu tháng parsốt tháng la parnai Yiang pai la parchu tễ ŏ́c lôih la ŏ́c cuchĩt. Rô-ma pun 6 rana la 23 pai la cuchĩt sac, cuchĩt raviei tái mantái. Ỡt tâng ntốq ma Yiang Sursĩ anoat yỗn yiang Satán cớp máh cũai ca táq máh ranáq sâuq. Tâng Mathia pun 25 rana 46 atỡng yỗn ntốq máh cũai táq ranáq sâuq ỡt. Cỗ ngkíq hái con acái Yiang tangái nâi ntrớu hái táq, dŏq hái têq viaq tễ máh ranáq lôih nâi? Ki Phau-lô atỡng hái la ntrớu? Hái nhêng chu dỡi tamoong Phau-lô. Phau-lô atỡng Ti-muthê: Ti-muthê ơi, mới dáng chơ ngê cứq atỡng mới, mới dáng chơ cứq táq ranáq o, mới dáng chơ cứq sa-âm samoât samơi, ki mới la cóq táq ki tê. Tangái nâi hái con acái Yiang, hái cũng phải sa-âm samoât samơi, ĩn la Phau-lô atỡng Ti-muthê, dŏq hái têq riap tễ máh ranáq lôih. Ĩn tâng 1 Côr-ntô pun 15 rana 58 pai, ŏ́c lôih tỡ têq riap noâng hái, cỗ tian hái bữn Yiang Yê-su chuai hái. Ŏ́c lôih pê, ŏ́c lôih léq ca riap mới, mới tỡ ngcŏh noâng tangái nâi, yuaq hái bữn Yiang Yê-su, ki ŏ́c lôih tỡ têq táq ntrớu noâng hái. Ki ma dŏq hái têq riap ŏ́c lôih nâi, ki hái cóq pang yơng. Án pai cóq mới nhêng máh cũai ca táq máh ranáq ki, chơ mới pang yơng tễ alới. Hái cóq viaq. Tâng saráq ũat khễn pai ntrớu? Cóq anhia chỗi ỡt, chỗi tacu, chỗi pỡq parnơi cớp cũai ca táq ranáq sâuq. Khân lứq hái puai alới ki, hái cũng la sapĩl tâng ngê sâuq tê cớp alới tê. Cỗ ngkíq hái cóq viaq, hái cóq táq ranáq Yiang, hái cũng sẵn sàng chĩuq túh coat. Lứq la táq ranáq Yiang ki hữm tangái nâi túh coat lứq yỗn hái. Hái tỡ bữn têq ĩn tự do ĩn cũai tâng dỡi nâi, noau yoc ễ táq ntrớu noau táq, noau yoc ễ pỡq chu léq pỡq. Hái phải chĩuq túh coat puai parnai Yiang atỡng hái. Ki ma khân lứq hái dáng la chĩuq túh coat cỗ tian ranáq Yiang, ki túh nâi lứq samoât la Yiang Sursĩ chuai hái. Yiang Sursĩ culáh cóng hái. Cỗ ngkíq tangái nâi khân lứq hái dáng ŏ́c ntrớu hái khoiq táq chơ tâng tangái nhũang, ŏ́c ntrớu hái khoiq sapĩl tâng ŏ́c lôih, máh ŏ́c lôih nâi ma hái táq, ki ntrớu hái táq tangái nâi? Hái câu sễq tễ Yiang, hái ngin lôih. Parnai Yiang pai Yang, câu sễq yuaq bữn máh ŏ́c lôih ma tỡ bữn dến lôih cuchĩt. Parnai Yiang pai tâng 1 Yang pun 5 rana 16 pai, bữn máh ŏ́c lôih ma tỡ bữn táq yỗn hái cuchĩt. Ki hái ngin, hái câu sễq, Yiang têq chuai hái. Cỗ ngkíq tâng tangái parsốt nâi sa-ữi lứq acán lôih, sa-ữi lứq máh ranáq lôih ễ radững dũ náq anhia cứq. Tỡ cỡn ống anhia sâng, machớng dũ náq hái, tỡ bữn tantrơi manoaq léq, lứq cũai ca Yiang Sursĩ rưoh. Ma noâng pai parnai Yiang pai tangái parsốt nâi acán sâuq cũng la sarbữn cũai ca Yiang Sursĩ rưoh. Cỗ ngkíq hái cần manoaq câu chuai manoaq, dŏq hái têq riap máh ngê sâuq. Ma riap nhơ noau? Nhơ Yiang Yê-su. Án toâp rapai chuai hái, án toâp la câu tang hái, dŏq hái têq riap máh ngê sâuq nâi. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai hái, cớp Yiang rabán hái tâng máh tangái hái puai Yiang, yỗn têq hái riap máh ngê lôih, máh ranáq lôih tâng dỡi nâi, máh ŏ́c lôih cớp choâng moat Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai anhia. Ki sễq nheq parnai. Amen.